Wa kurwa norusuvero ndu hi na puruta mupuratene omusuverwa. Ame ku zuvarisa kutja oro rukuru nduruka pomurari wetu worukoze, aruhe pu matu ku etere ouhungi, oukongomokise, ouhonge, oututumune noupamenene womuinyo. Imba mo kaenda puna Mitiri ya rire ohongi mumbu omukwendata wOmurambo Kaserandu. Ndino pu nonongo Mitiri wa kotiri wandje, matu katara komuimbo mbwa tjanga omuini, kehi yepu ndi mari tja 18 rango ndi ri kwata nu kari tumu. Omukwate omusyona u kwata uriri, nomuatje we ka tumu. Omuatje ngwi ombatero u kayandja koyovatumbe. Otjihihamise notjiteterese mutima tjinene. Mena rokutja vi, omundu ngwi eye ma undju komuatje we, ngwa tumbatumbisa oure womieze muvyu a tjindi pehuri, a poka koviṋa mbya sokutja me rinyandukisa na vyo, a poka koviṋa mbya sokutja ma ri, a tja mbi notjihuze pehuri, e hi na kutjimuna neho ronyama, ame tji munu neho rombepo, ama tjiwa kutja opu tji ri pehuri. Rumwe ngunda okananga ke ri pehuri, tjandje nu wina ma kererwa noho, nu ma tja tji we kuru, tji we ya mo kaungura tjorive notjorive, tji we kuru, tji we ya mo karira otjiṋa tjorive momuinyo. Ame mu zerire po ouṋingandu, ozongumbiro aze hi na kupokera ouṱuku nomutenya. Nu omundu tje ya pehi mba kombunda omieze muvyu, a tjindwa nawa, a ha tirire pomavango, arire tje ya pehi mba, nu ave tumbatumbisa omukazendu nomurumendu, ave tumbatumbisa omuatje wawo ngwi. Otjovandu ovasyona mbe hi na kuyenena ozombwe nai, ave undura nozongoro, amave tja vi, ohumbuhumbu kai ura omuini. Ave undura nozongoro, ave hongo omuatje ngwi ovita avihe vyokutja ma karire otjiṋa momuinyo. Orondu kaku na munene ngu zerira po omuatje we otjiṋa otjivi. A hongwa orupa rozongetjesa ngu ri omuṋingandu. A hongwa orupa rorutumbo novikunwa. A hongwa orupa rosikore, okutja ma karire ye, ma kamuna oviungura. Kombunda kutja nambano wa tongo, wa karira ye, ozondjira ze za paturuka, wa rondo kotjirondero tjomuinyo, pondongamo, opa kahaama. Nambano ovandu va Mukuru we ve sye pehi mba, nokuhina kuripurira ko, nokuhina kuvezemburuka. Omayuva omasuviro konganda ke ya ko, u yenda kotuveze twomerinaneno, kotjipupa, ngandu kehi romeva, okeenda ngandu kOtjomuise, ku ku na imbo ovasemba novatonga, e ri morupo romatemba omanatwaze nai. Nu wina ondjiwo ye onatwaze pona pe hupira eha uriri enanḓengu tjinene, eha e munikwa noho. Ovandu va Mukuru mba tji ve ya, rumwe ve rarisiwa motjivaranda ndjo, okutja nao kuwo va muna omarange, ve pwire. Orondu ondjiwo ndji kamu na kuso kukara ovandu otja imba. Imba mbe mu ṱiza, mbe mu hunga, ave mu twara komurungu momuinyo. Nembo ndi mari tja, aya kwata kai ri omuti, amave rara nondjara nonyota, ave hi na kurara ozomboṱu. Nu ngunda e ri kokure nao ama kondjo nomuinyo, kave na kurara ozomboṱu, mave rara mave ripura, amave paha omuano wokutja ve tjiwe kutja nu ma penduka vi, nu u ri vi. Nu ngunda a kanyapipa kokure ka kanyapipa ngo ke ere puwo mba, orusuvero ndwi kuwo novangamanda kave na kuyanda mu wo. Owo mave utu okupaha kokutja vi, hapo notji ri pi ndino ndi. Ngunda va zuu kutja wa ire ke ere, omayuva ya i ya kakurupa kutja mape ya wa i kotuveze twomerinaneno, kwarwe kokure ka kai ngo, owo noho wina ngunda mave kotoka, amave tja vi, nu nambano kona ke ri ngo, otji ma hupu vi nai. Rumwe tji kwa korwa oumba korive ngo, ave kurungisa ovanatje mbe ri ponganda mba kutja, nomukweṋu mwa hungire kumwe. Tonee ongoze mu tare kutja ma penduka vi kona ke ri. Tonee ongoze mu tare kutja ma penduka vi, nu ngahino rumwe we kerirunga moumba mbu mau korwa mozondjira mo. Ozongama maze twere, otjovandu vozongama, posi ya ove wa rara, u ri mozohotela ozonatwaze, u ri mozondjiwo zomara ozonatwaze, u ri mozonganda zomerinaneno, okunana orutu nomuinyo, kokutja u rire ove, ii, kaumba, posi ya hapo owo ve ri pi, kona ku ve ri? Owo nambano va rama ve undju momayuva omasuviro, kokutja nani mo ya konganda, va haama pomurungu wokandjiwo kawo nokanganda kawo nai, kondjenda nu kotjunda otjivi tjomaso nai, nga atuka munda umwe, nokandjiwo ku ke ri mbwa nai, kehozu noho nu nda pikama munda umwe, nda torewa ombepo nai, ve rokwa noho munda umwe, okandjiwo ka kutwa nomapaya kombanda. Ondjiwo i ni pehi otjitwetwe uriri, mundu ko amo rara nandarire mo isa mokuvera omutjise womapunga, mena rokutja kave na mundu ngu me ve pe osamende notjipereke okutwa kondjiwo ndji i munike otjondjiwo youye wakutanguno. Ombura tji ya rire ourumbu nai, nambano ondjiwo ya totoka ozosuviro uriri, ya patwa nomarapi noho wina, mena rokutja outase mave isa pi, ovandu ozombwe nai, posi ya ve nomundu ngu muna otjimariva tji tja pwire po momueze okuparura ovandu ve mba poo ovanene ve mba nai. Posi ya ovandu mba ku ye katjiṋa uriri. Eye wa karira omundu ngwe kerirunga movimbumba ove, ovandu vapeke, mba hupa mbe ri ngwi kokure ngwina, va haama nomake potutama, mave tara kondjira. Amave rota ayo wa heruka, nu tji va utu kutja va zuva ohauto ndja tjita ayo ya kurama mondambo poo ya kondo ku wo. Iyo ovandu va Mukuru va pandjara ondjira, mave ku pura ondjira pokanganda okeri meni yondjira nga, otji ve utu okupaiza, ve ngaasi ove we ya. Nangwari ove wa ya rukuru, kona, kona kona tja nao, wa ya wa kahupa kwarwe, poo wa kahupira kwarwe. Ove nomukaendu omukwate, ove nomurumendu omukwate. Osengiro ndji matu riyetere ndji. Kave na kuhepa oviune vyoye, kave na kuhepa ovinenge ovingi, kave na kuhepa omawini omengi. Otjiṋa tji mave hepa, mave hepa okukumuna meho, o haama posi yawo, ave ku sesenga motjiuru, ave tja, nu we ya mundu wa tate. Nu wa munu kutja noho we ya, otjiṋa tji mave tjiti, kave na kuhakahana okukukorisa, mo ngaasi kave na kukuvanga. Posi ya tjange moukoto nangwari mave tjaterwa tjinene. Oure wozominute ndano nga komurongo va mwina uriri kumwi ndu, tjimuna ozondjuu aza umbwa nao. Nangwari mave tja nu we ya tjiri, kombunda ve tja we ya. Rutenga embo ndi mave pura, nave tja mo kara ku ri vi ngo, kako tu ri nawa tjinene. Nove mokuya kwoye, tji we ya okuvaza mba pu we ya mba, ovandu mba mave tjaterwa tjinene, nu tji mo toora ouyenda u yende, ouyenda woye mau serwa ondaya, ave tja nu twende, kanyande pamwe novakweṋu, ngai rire ondjira ombwa, yongambwi notjiyangapara, oviungura vyoye nondjira yoye otji mavi serwa ondaya. Etemba rovikazu koruvyo ndi kari na kukakara notjipo mondjira. Ondjiwo yoye ya natwaze ndji mai serwa ondaya, kamai yumu i yomarunga nomuriro, orondu ya koverwa i yozondaya zovanene voye. Posi ya otjiṋa tji wa sokutjita nokuzemburuka, owo mave hepa ove, oruveze aruhe kutja u ye kuyata pu wo, amo ve zemburuka kutja owo ku ve ri ve hupa. Ovaherero ve tja, omusyona u kwata uriri nu ka tumu. Posi ya oruveze rumwe tu sekama, tu i kozonganda, omayuva womasuviro, tu i kozonganda zovanene varwe, atu i kovirongo ku ku novanene varwe, imba ku twe kerimanga, ku twa ya, ku twa tupuka, ovanene vetu atu ve esa mba mu twa za. Nambano ovikurya omundu tji we ya, tji wa zu nokuya, tji we ya mba motjihuro, tji wa randa, u hinda ku imba ovasemba wozohorokova ozosemba, u hinda ku imba wozonganda ozosemba nozondjiwo ozosemba, u hinda ku imba wozomburuko ozosemba nḓe ha raperwe. Posi ya ingwi ngwe ku yeta omurumendu ngwi, omburuko wa ndjarapwa nai, a hangaukire move, wa zemba kutja omundu ngo u hupa. Ingwi ngwe ku yeta omukaendu wokahorokova nai, komarapi noho oku ka rapwa nai, mena rokutja ke na mundu ngu me mu randere ohorokova imwe uriri mombura nai, yokutja tja hamatwe morutu nokuyenda movakwao. Ke na mundu ngu me mu pe, ove wa ya, wa kauma konango. Wa rire omundu wokuningira okahenga. Okurera ovanatje wovandu varwe motjirongo, otjirongo wa hakaenisa. U isana omana wovanatje pozonganda. Ingo omanenenene, kokutja mo perwe po okahenga. Orondu rutenga ma sokuhemena, kokutja tji ma ningire yandje, eye wa tarerisa omitima vyovandu mba ku ma ningire. Wa rire omukarere tjinene, orondu omuningire omukarere pomuyandje. Posi ya otjiṋa hi tji tu yetera osengiro kombanda yominyo vyetu. Ngatu kotoke povanene vetu kokutja tu ve tjiwe, tu ve pe orusuvero, tu ve pe oruyameto, tu zemburuke kutja opu twa za mba, mba pu twa za mba. Otjiṋa tji wa sokutjiwa momuinyo, otjo hi tjokutja vi, imba ku wa tupuka mbo, omundu ngo omuhona uriri, nu kangu ri iho, oserekaze, nu ka nyoko, posi ya ngwe ku kwata ngwi, ongu ri ye ngo. Notjivara tje ho, ongu ri ye ngo, nongaro ye nousyona we mbo noho, ongu ri ye ngo. Mape ya oviṱiṱi wa manena move kutja u karire otjiṋa. Otjunda tji yezera ondonda ṋa ndja ri po wa randisa kutja ove u karire otjiṋa. Tji wa zu nokuronda kotjirondero tjomuinyo, we mu zembi koṋa ku wa za. Ṱakamisa, tji wa zembi ku wa za, kamo tjiwa nu mo pandjara koṋa ku mo i, kamo kakara nehano muze omuwa komaandero. Ingo kamuimbo ku mba meme omwami omuini, okuza kembo ndi rokutja omusyona u kwata nu ka tumu, nu katjiṋa otjiwa nu kembwi okuungurisiwa u yamina ove. Ngatu zemburuke ovanene vetu, va nyonokera mu eṱe, oo tji matu rire eṱe komaandero. Okuhepa. Okuhepa uriri. Nambano, tjiwaṋa ove, ndino mo tokwa kutja u tumune kembo, poo u vanga okusubscribe komurari wetu mbwi, o ha kaere ouhungi, oukongomokise, ouhonge, oututumune, noupamenene womuinyo, kutja ove na ami tu rihongere ko omahongwa omanahepero momuinyo. Orukoze rwa tuka.